Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Februari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moge ziyán ehón gorér, Bormáttu baró beci burai gorér. Kiyá hoódde óile, Moge Bormáye zedún burai goijjé híin bekkín dekíyore, hítara kelas íba farai giyói de. Bormáye zeduggún burai goijjé Rohingyare, héduggún burai híin bekkín Moge deikké. Hétolla Moge híin lá nogorér, híyattu baró tiri debol baráiyore gorédde torika. Kiyal goró. Fottí pointor mazé, fottí maamalar mazé. Aijja arekkán cis not goró, ziyánot Rohingya ókkol ziín neta, nizoré nize boinné neta buli hoi muúnti aite bout kissú zorurot lage. Kissú añsa, kissú misá, kissú kiyóre gom, kiyóre hóraf, dui tula, tani tula, mari féla, buza bilai dóil, Mohibullah sábore mari féla. Héndilla beci kissú gorá foré. Olfo thaimor mazé neta boinné íba óilde buza bilai. Buza bilai hála bolot uggúa naiya noiya uiththé dé íba. Híba óite, íte óite tar paáth beggún, tar paáth fisé zedún asé, híin beggún. Buza bilai hála bolot. NUG e zettót mazé market fai uçér, Rohingyaye tin bosór di mehénot gorí zedún faiyé point, NUG e 2022, 2021, ek bosóror mazé héddur foóñiccé. Tará loi Rohingya loi bec kom ki óiye, Rohingyaye mamala mehénot goríyore, Rohingyaye mamala ICJ court foijjonto, ICC foijjonto foóñsai diyé. Lekin tará eddur foóñsi nofarér, mazé théri, e dhuladhuli gorédde, tará edún thiañ uçábo. Héddur foóñsi nofarér bas. Mogor Rohingyaye latkai aijjé. Zindigir mazé Rohingya kuthi ane hoódde óile ar kiyóttu hoó noforé. Zindigir mazé Rohingya kuthi ane hoódde óile ar kiyóttu hoó noforé. Kiyá? Ebbar hoilé óiye. Apke NUG e edún support faiyé, ekku fonot mazé Rohingyaye goijjé báin. Rohingya ókkole táijje dé NUG r ikká zodi gaidde óile, hítara decóre azad gorí, fazad gorí, ikká tikká kiccú gorédde óile, añáráre foóñti loibó. Kiyá age age héndilla zorina hátu tará Borma azad goijjé dé, 1948 or mazé dé asé, ére zorina hátu dé asé, héndilla aró hoggúa hátu tátu híinor nam tam bout uçí aiccé wa. Foto ekkán dekó dé ba aila family foto dol mikká. Híin bout kiyór nam gorá mokkol uçí aiccé. Tará mori zonor baade azad hone hone goijjé, keén goijjé no goré, mori gilé mottor history ókkol aiyé. Toi ítara zettót mazé decóre noiya azad goríbo, toile ebarot ziín manúic mori zaibogói, ítara moille, ezzon ezzon moille, habosor mazé, fotor mazé manúic híin thák ói zaibogói. Endilla yó ekkán bába sinta eriya, nizor fuain sáindolla, future olla kissú dase. Éçe dóijje dóre ICJ court e háwar uore uggúa government boinné, óine? Tará nize háite musibot, case ki loi baibo? Case omma tarare hona hole dhaibo itara, héçe tarare no dhake. Rohingyaye zedún support diye, zeduggún maince support diye, itarar fice zara asé, tarár fice zara asé, fisóre fice zara asé, yar fice zara asé, yar fice hodún banawoti manúic asé. Hoddút sair tokka baade hodún banawoti manúic asé. Toi dheñr gáconi zodi hoó gile goi, bollic banai no fare. Dheñr gáconi zodi hoó za goi, híyan íba bollic banai no, bollic mane thuni banai no fare. Kiyá? Íba hoógi ói. Dheñr gáconi hoógi loi ói thuni banai no fare. Bas. Dóro na, uçánor mazé boibólla wa, héçe yián teltel ói giyói to dheñ uçíte uçíte héçe boibólla ekkán thong thong bañdí fare. Din yiánoré cethtá gorí, engorí mari dile gas tas gorí, yián to ekkán kurisir dóil mikká ó. Yián óilde dheñr gáconir ham, eddur. Furan manúic kamiyab óile ki óibo, hín furai giyói. Dhorai giyói, femili beci ói giyói, dhoró giyói. Tará keéngorí ore abbar hoódde edún ham. Eddur, ítara fua e zamanat gorí no fare, kessú burá hále ki goríbo? Yá bo dhoóñk de deri. Tui eén goijjós bóle kessú de, tui eén goijjós bóle kessú de, tui eén goijjós bóle kessú de, toré hái felaiyum dine dine, toré raite raite hái felaiyum. Hítara uddó foçok giyói de. NUG re laisens no donor zoriya. Tará uddó foçok giyói de. Aró din bodin bura óibar thaim asé, thaim aiyér de. Ar hítara bekuf ókkole e ciz san uddá no bafe de, itará de añáralla uggúa honó manifesto uddá, añáralla ek fisthá honó mikká, itarár dosturor bútore añárár uggúa fisthá uddá no leké, añára itaráre keéngorí sáñt dir. Aró hoódde ki, añára uggúa duniyabi de asé, kabel, naingan dhaka, ar de asé, policy siyasotor kitab kessú foijjí de, hé antasor uore hoóidde hotá iín en hoór. Hé antasor uore duniyabi sapót zettót añára faiyí, añára duniyabi hotá, hé antase duniyaiye hoóñikka zar, hé antase hotá hoóidde, kiyá duniyabi kitab foijjí de hétolla. Te hé antas mozin NUG re sapót gora fore. Bormaye ki goijjé, ki goijjé? Gambiyalla moddima goríbo, tele añálla honó baza nái. Uaizilla moddima goríbo, tele añálla, itaralla honó baza nái. Toi goto 22 tarikor riportor mazé itara Gambiya ola sunanir mazé, funanit ukil zara aiccé, ar Beljiyamor ziba embassador aiccé, céni, híbare añárar doktor Rokar sábe ekkán mozbut gorí hotá hoiyé, hoité yó maigga en hoiyé, uá maigga. Doktor Rokar sábe hoódde, Borma sorkare ziba giya di feçáiye, ki ICJ mazé matibolla di feçáiye, hode maigga iyó de aiccé, maiggare de ICJ ye dhaikké buli hoór, Bormar torfotti, en hoór. Mogor tará beci issá ikká koum zikká zar ikká zoinna no. Mok Bormar uzu zoinna, hé antasor uore. Te zettót hoçé goille en hoiyé, golibolla buli appointment diyé, ICJ mazé, dase Beljiyamor embassador ibare Bormar torfotti dhaikké, tare suna funaibolla buli ore Bormar torfotti, Miyaung Laingor torfotti golibolla buli ore. Doktor Rokar sábe guccá gorí ekkuare ki hoiyé de, maiyafuain óile magi en hoó, morotfuain óile kiyá maigga. E maiggareyó dhaikké en hoór, einla einla kakka funir en hoór. Kiyá, uçé ekkán ciz asé uá. Tará bekkúne uggúa ciz ziba goijjíl, híba no, ar guccá aigiyói de hé no óit fare, aró hotá dóilla óit fare, mosala héndilla eriya. Tóile mumikká añárar kessú maincé, tará gail funi no faille neta keéngorí óibo? Gail funi no faille neta ói faribó né? Ar ítarar hotá funi giyé hoói no faredde óile ítara keéngorí neta óibo? Hala bilai buza bolot hoódde, hala bolot hoódde, hoódde, maincé manúic hoódde ziíne, hodún maincé hoódde ziíne néki neta ókkolór hotá hoór, lidhar ókkolór hotá hoór, ziíne lidhar ókkolór hotá hoór, híinottú hoódde manúic híinor muúntu aiyóre boibóllai e hasti údda nái. Ítara hoódde, ítarar hotá hoór. Tui ki? Hala bilai buza bolot. Tui ki? Ze maincór hotá koume hoi no faille, híte koumor neta kengori óibo? Lakó zone lakó dhoilla hoibo. Hín ozom gori no faros dóile tui ki neta? Eto tui no faribi kiya? Neta bointe netar hokkán hásiyot asé de ín tor bútore nai. Netar hokkán hásiyot asé, razar hokkán hásiyot asé de ín ham tor bútore nai. Etalla. Zine zar bútore zeddúr dom nai, gurda nai, zar bútore zettór sáhos nai, íte ettór ham goittó saile mottor fonko ói zagói. Mani ki, mahor uddól ói zagói. Mahor hoile hala moccá no, uggúa moccá uggúaye sóbiya. Híbaye sóor feti yían bukót loi moccá ariba, sótinga moccá. Tóile sóor feti yían bukót loi ekko duñrite, duñrite, duñrite sóoyin fetir ma dhoóñr ói zagói. Thalir maze dhoóñr ói zagói. Akérottú sóoyine honikka zaga no fai, mar intu hái, hoillar gurattú hái, ere intu neli zagói ya. Fiçor dañra bai neli zaibogói. Hétalla ze ziyántu fare yíantu yínoré surai diya fore. Ma wa basi fare fán. Eé? Tóile yían hoitó saidde ki cis yían, zibar bútore dom yían nai. Elóm yían nai. Neta bonibar de takot yían nai. Gurda íba zettór nai. Híba ekkán ham goittó saádde óile yían jahiliyot ói zagói. Híbar mukótti sodor bodor burai ziyán asé, yían aái zagói. Aijja hala bolot, buza bilai, buza bolot da asé, hotá yían hoiló de. Bakiyó hodún senel endila asé. Sura senel eri, sura mura endila damic wagaira ókkolor ripot, da asé kissú hoile, kissú natta fuaindor gin, kissú dheilla, buza bilai hala bolotor gin, ar kissú da asé honikiyor gibot, ar kissú honikiyore burai, ar kissú koum decóitta tiyar burai. Ín bekkúnore tulé de endila hodún sura senel ó asé endila. Tuliyóre koumoré fúnaito saá, háleke ze zeddúrot fúne, íte eddúrottu cúru gorí de. Ó halar hala bolot buza bilai. Eén hoiyóre yíantu cúru gorí de. Bakiya, ónorattí bana dec ói gile goi, kiyóre giyé kessú hoi no fare. Hé, te fouron na saka sekka muli aibó. Ibá koum ókkolor akéri fursa. Ezzonor ezzone kessú hoi fare de. Yar bade bon ói zaibo goi. Hétalla nizottí, nizor bútore asé de héndila uggúa dindar, hafezul Kuran, boro uggúa dindar, dini elóm, mor bútottí uggúa neta basiyóre neta lon. Hala bolot buza bilai zinottí din nai, zinottí din hodinor hañsa nai, hínor fisé no duñron. Ar hodún manúic asé maiyafuain hodún, hítara hodún Rohingya maiyafuaindóre rait dibolla duñrer. Mani, Rohingya maiyafuaindóre hoódde, tuáñra bát no, beçaindór khédmot no goijjó, bát no fat diyó. Eddúr fonná foijjó, eddúr fonná fori baade yó, dede, hono ham horos nai, sulat duar. Bát hiri. So, fuain suain sak goró, sula goró, fuain biyó, hode hín. Te tarár hotá mozin, hode ki añára kamiyab óiyi, en hoitó saáddu. Añára kamiyab óiyi mani, añára hono beçar hotá no mani. Beçaiye añár hotá manibo de. Kiyólla? Maincé hoó de forulláre zaga dile atkara hoó, góror hotá baáre hoó. Beçiyaindóre sourit dile, beçiye ze beçi báiye niki fuicá hamai górot anibo. Beçi zibáye fuicá hamaiyóre anibo. 5 thikka souri, 10 thikka souri, 100 thikka souri, 1000 thikka souri. Ziyán ham gorér re, beçi zibáye hamaiyóre górot aníbo, gór soláibo. Beça híbattú górot táa noforibó. Beça híba beçi, u uba beça. Kissú eilla maiyafuain ókkole de asé, koumoré mocara der de asé, koumor maiyafuain ókkol, ó maiyafuain ókkol, tuáñra fonná foillé ar bát nofaddíyo. Beça indor kermos nogoijjó, fuain no ainno, fuain fuain no biyaiyó. Honikká sóori gorógoi, damic bonógoi. Nual tual eri diyóre, Rani Mukruji bonógoi zaiyóre. Dhañs gorógoi, dhañs kelabot guliyóre. Ijjot fogaire eri. Nualor hotá Kuranot aiccé dé. Kiyór hotá? Nual mani porda ariya, pordar hotá hoçé aiccé dé, Kuranot aiccé dé. Kuranot aiccé hoódde cisiyane to hóñc no. To en hoódde óile ei cisiyane mana goródde hítara hodún. Baki am nize baze buzí loiba deriya. Saiyó, tarár dóil damic no boinno. Akol bon ówa fore, añára eçe ki beçiyain de fuain no dórer né? Añára eçe ki beçiyain de fuain no biyan né, fuain no dórer né? Híba uggúa dhaktor. MBBS fonná fori ano fore feçe teng gorí át diyóre, totte aró 4 din asé, 5 din asé, 10 din asé, hoódde no né? Decór mazé MBBS hoçé accíl, beggín dóroniye dóri, azaimma ya haçiyóre, giyá ó baittá gorí félaiye. Zeddúr haça foré, eddúr no haça, óddúr aró thiañ foicá uggúa duwa bec dile bec kaçiyóre baittá gorí félaiye. Ó beçiyain ubaye sibi saiyóre dóriyóre nelai félaiye. Éilla hodún éilla ham soillé dé decór mazé, eçe ki MBBS dhaktor accíl né haçibólla? Yó soillé dé no né? Kiyólla jonnotottú neeliyóre jahannamot zaito gosór. Duniyai hoóde híane tuáñre loizaiyóre hoçé félaibo dé uáne magir adda. Toi maiyafuain zin góttu neeli giyói beçar hotá nomaner. Góttu hodún neeli giyói dé hodún maiyafuain dé. Hítara tuáñráre dhakibo. Hítara tuáñráre dhakibo. Aiyó, saiyó añára hondila successful a. Añárattú bát faddiya noforé, añárar bát beçain dé fadder dé. Añára dé, gácagáci goittá jonnotot zai. Jonnotor mazé beporda maincór honó ham nái. Porda táka foribó, Allar kúb durut ebadot gorá foribó. Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikaré mana foribó. Jonnotot ham asé, uar na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.